Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k. Merḥba yes-k a Lḥaǧ, barakallahu fik. Sslam ɛlikum a Lḥaǧ. Madam taxatemt n Remḍan tqeddem-d, yerna tettɣawal-d, ncallah d lbaraka ad yazen ar uxxam n Lezzayer, lbaraka d ṛṛeḥma, ncallah. Ad nebdu ass-agi s wawal i yeɛnan taxatemt n Remḍan, neɣ ccehr n Remḍan, ccehr n tuẓumin, ccehr n lbaraka. S wawal amezwaru d gma-tneɣ Ḥmed i Tigzirt, isteqsay, yebɣa ad yissin akka kra n lfaḍail, kra n leḥwayeǧ lɛali i yellan i ccehr Remḍan, mada bina ad nesmekti, xaṭer tura makken d aheggi, ad nheggi ccehr-agi Remḍan, mada bina ad nissin tiɣawsiwin igerrzen, i inefɛen, yerna yal aseggas ttuɣalent-d, bala nkunu ur nettḥulfu ara bac ad nbedd fell-asent. D asmekti, d tamurt asmekti i waytmaten-nneɣ lmumnin i yellan yid-neɣ, yerna bac ad nẓer, mada bina Ccix Ɛebderreḥman, ad d-tmeslayeḍ acu i yettmeyyizen agur-agi n Remḍan neɣ ccehr-agi n Remḍan ɣef lecchur nniḍen, zyada ɣef tuẓumin. Barakallahu fik a Lḥaǧ. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ad nedɛu Ṛebbi ɛezza wa jalla ad d-iwerri lḥeqq, ncallah, ad t-netbeɛ, ad d-ifk, ncallah, tamusni ad nenfeɛ s yis-nneɣ ddunit u laxert. U amek i d-tenniḍ, ncallah ccehr-agi ad d-yawi lxir i tmurt, i iwaculen, i lafrad. Aseqsi-agi n ṣṣeḥ, d wagi i ilaq ad iẓer lɛebd uqbel ad d-ikcem ccehr Ramaḍan. Ilaq ad iẓer lfaḍail, acu yesɛa, yeɛni n lxir, ɣef ayɣer Ṛebbi ɛezza wa jalla imeyyez-it, ifka-yas, amek i qqaren akkagi tura, azal-is, xir n cchur nniḍen, igguren nniḍen. Tamezwarut akkagi, ulac win ur yeẓran ara belli ccehr Ramaḍan, deg-s i d-inzel Ṛebbi ɛezza wa jalla taktabt n Lqur'an Lkarim, taktabt-agi taneggarut i d-inzel ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Cahru Ramaḍan, amek Ṛebbi i d-yenna i Lqur'an Lkarim, "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن". Yeɛni Ṛebbi ɛezza wa jalla ihḍer-d belli inzel-d taktabt-is di ccehr-agi, ɛla ḥsab lixtilaf lɛulama, inzel-itt-id irkelli ar Bayt Lɛizza, tumma itenzal-d cwiya cwiya ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Idan, atan Lqur'an Lkarim, taktabt n Ṛebbi ɛezza wa jalla, inzel-itt-id Ṛebbi di ccehr-agi. Idan ccehr-agi yesɛa lbaraka n Lqur'an Lkarim. Wagi d amezwaru. Yewwi ccehr-agi awal n Ṛebbi ɛezza wa jalla. Ccehr-agi, idan, yefka-s Ṛebbi azal s lamr-agi n Lqur'an Lkarim. Wagi d lfeḍl ameqqran. D lfeḍl anect-ilat. Wagi s wacu i beddun imusnawen, xaṭer-nni wagi d awal n Ṛebbi ɛezza wa jalla ɣef wacu yebna akk ddin lislami. Tis tnayen i yernan ɣef annect-agi, Ṛebbi ɛezza wa jalla ihḍer-d ɣef yiwet n llayla umi qqaren Laylat Lqadr. Ṛebbi ɛezza wa jalla yenna-d belli tella yiwen n yiḍ, iḍ-agi yif 83 sna, yeɛni yif 1000 ccehr. Laylatul Qadr. Laylat Lqadr-agi tella di ccehr Ramaḍan. Donc, ccehr-agi i yesɛan 30 yum, yiwen yiḍ, xaṣatan lɛulama nnan-d i 27, yiḍ n 27, kra nnan-d di 10 n lawaxir n Remḍan. Lmuhim, illa iḍ di ccehr-agi n Ramaḍan. Idan, ccehr Ramaḍan-agi yewwi-d yiwen n yiḍ yif 83 sna. Yiwen ma yella yedɛa Ṛebbi ɛezza wa jalla deg yiḍ-agi, yufa-t-id, atan lxir anect-ilat. Idan, Laylat Lqadr, Ṛebbi yenzel-d ṣṣura-agi wakken ad d-ibeyyen, ad d-iwerri lfeḍl n ccehr-agi, axaṭer iḍ-agi yella daxel n ccehr. C'est une nuit, yiwet la nuit, daxel n le mois-agi, le mois sacré-agi, ccehr Ramaḍan-agi, tella une nuit sacrée, yiwen iḍ yesɛa azal-is mliḥ, mliḥ, umi qqaren Laylat Lqadr. Wagi wis sin. Wis tlata, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma d-iqeddem akka Remḍan, illa yeqqar-asen, yettbeccir-d, yeɛni, amek qqaren akka tura inselmen, ṣṣaḥaba, axaṭer acu ten-iqqar? Iqqar-asen, lfeḍl wis tlata i yesɛa ccehr-agi. Yenna-yasen, tefteḥ tiwwura n lǧennet, ɣelqet tiwwura n tmes, ittcuddu Ṛebbi ɛezza wa jalla ccayaṭin, ad ten-icudd, xaṣatan ccayaṭin-nni i yessawḍen ad rren lɛebd ad ixdem lkabair, marada, maradat lǧin, i sen-qqaren lɛulama. Amek i d-yusa di lḥadit i d-newwi akkagi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ucbiḥ-nneɣ, iqqar-d, "إذا جاء رمضان", ma d-yas Ramaḍan, "فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين". حديث رواه البخاري ومسلم. Tlata n lumuṛ ad d-yawi ccehr Ramaḍan. Idan, tamezwarut, ad yefteḥ Ṛebbi tiwwura n yigenni, tiwwura n lǧennet. Tis snat, ad yefteḥ tiwwura, ad iɣleq tiwwura n tmes. Tis tlata, ad icudd ccayaṭin, axaṭer ccayaṭin c'est d ṛṛemz n cceṛ. Times d ṛṛemz n cceṛ. Yeɛni iɣleq Ṛebbi kulli cceṛ, iwakken ad d-yini wagi ccehr n lxir, wagi ccehr n lbaraka. Idan, wagi d lfeḍl wis tlata i d-yettawi ccehr Ramaḍan. Wis ṛebɛa yernan wanect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ucbiḥ iqqar-d: cehr Ramaḍan, lɛebd ma yedɛa Ṛebbi ɛezza wa jalla, ddeɛwa-ines tustajab. Kul lɛebd ay yedɛu, kul yiḍ ay yedɛu, Ṛebbi ɛezza wa jalla ad s-d-istajeb i dduɛa-ines. Iqqar-d deg yiwen lḥadit, xas wagi fi Ramaḍan, Ṛebbi ɛezza wa jalla istajab-d ladɛiya n lmuslimin. Walakin cehr Ramaḍan yesɛa lxuṣuṣiyya. Yesɛa lxuṣuṣiyya, ɣef wannect-agi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d deg yiwen lḥadit: لكل مسلم دعوة. Kul ineslem yesɛa yiwet n ddeɛwa, ddeɛwa n lxir. Tumma yenna-d مستجابة يدعوها في رمضان. Wala amek fi Ramaḍan. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d di cehr Ramaḍan, kul ineslem yesɛa yiwet n ddeɛwa n lxir. Ma d-ikcem idan medden ttraǧun-t iwakken ad dɛun, axaṭer ddeɛwa di cehr Ramaḍan mačči am ddeɛwa di ccuhur nniḍen. Wagi azal wis ṛebɛa i d-yettawi cehr Ramaḍan-agi. Wis xemsa i d-yettawi ɣufran ddunub. Ṛebbi yettsemmiḥ ddunub, sayyi'at. Cehr-agi, Ṛebbi yettsemmiḥ s waṭas. Lɛebd ixedmen n sayyi'at, Ṛebbi as-isemmeḥ. Wagi d lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Wala ṛubbama ad t-id-nawi di las'ila nniḍen, iseqsiyen nniḍen. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-iqqar? Iqqar-ak: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Wagi d lḥadit ineslem, walakin ɛaḍim. Ma nwali mliḥ, yenna-d: من صام رمضان, win yuẓamen cehr-agi ad d-ileḥḥun, إيمانا, yumen belli Ṛebbi ɛezza wa jalla ad t-id-iferḍen fell-aneɣ, إيمانا واحتسابا. احتسابا, yeɛni d lḥisab, ay yettraǧu yawm lḥisab, ad s-yefk Ṛebbi leḥsab-ines, ad s-yefk lḥasana n Ramaḍan-agi yuẓam. Yenna-yak: غفر ما تقدم من ذنبه, yeɛni akk sayyi'at, akk ddunub ay yexdem, Ṛebbi ɛezza wa jalla ad s-tent-isemmeḥ, axaṭer yuẓam cehr Ramaḍan-agi. S nniya-ines. Idan ad d-yawi ɣufran ddunub. Idan cehr lɣufran. Qqaren-as lɛulama, idan cehr-agi n Ramaḍan, cehr lɣufran. Wagi wis xemsa. Wis setta i d-iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iqqar-asen ma d-ikcem Ramaḍan, ini-asen: profitim cehr Ramaḍan. Axaṭer cehr Ramaḍan, ini-asen, تتضاعف الحسنات. Ini-asen lḥasana di Ramaḍan tettaweḍ am lferḍ. Ma txedmeḍ lɛumra, ad k-tt-iḥseb Ṛebbi d lḥeǧ. Ma yella, yeɛni kul ḥaǧa ad tt-iḍaɛef Ṛebbi ɛezza wa jalla, ad s-yernu laǧer-ines. Mačči lḥasana s lḥasana, mačči lḥasana s 10, mačči ḥetta lḥasana s 700 n lḥasana, kter i d-nnan lɛulama. Ɣef wayɣer? Axaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg yiwen lḥadit yenna-yasen: كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة ب10 أمثالها, tumma yenna-yasen: إلى 700 ضعف. Lḥasana ad tt-yerr Ṛebbi ɛezza wa jalla 10 ḥasanat. Lḥasana yezmer ad tt-yessaweḍ Ṛebbi s lixlaṣ ar 700 n lḥasana. Walakin Remḍan ur ikeččem ara di 700, yeffeɣ, yeɣleb 700. Yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: قال الله عز وجل, ḥadit qudsi, إلا الصوم. Idan ṣṣawm yeɣleb 700, nnan lɛulama. فإنه لي. فإنه لي, barakallahu fik. فإنه لي, yerra-t Ṛebbi i yiman-is. فإنه لي وأنا أجزي به. Sser yeqqim. Sser. Yeɛni yebɣa ad d-yini Ṛebbi ɛezza wa jalla, aǧer-is aṭas, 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 ur wen-t-id-ttweriɣ ara. Iɛedda 700. Wagi lfeḍl annect-ilat. Ala Remḍan i yesɛan annect-agi. Axaṭer lḥasana teɣleb 700 n lḥasana. Ala Remḍan i yesɛan laǧer-agi. Ɣef wannect-agi ṣṣaḥaba ttefraḥen, ula d inselmen irkelli anda i llan ttefraḥen. Ttefraḥen mliḥ mliḥ cehr Remḍan. Rubbama s wacu ad nekfu lfeḍl n cehr Remḍan. Azal yesɛa aggur-agi n Remḍan, taxatemt n Remḍan, inebgi-agi n lḥerma, inebgi i d-iceggeɛ Ṛebbi ɛezza wa jall, i d-iceggeɛ yiwen ubrid deg useggas. Anna Ṛebbi ɛezza wa jalla ad ibru i wigad-nni i yeɛzem Ṛebbi ad ten-isekcem ar times, qqaren-as العتقاء من النار. لا، أوله رحمة ووسطه مغفرة. وآخره عتق من النار. Idan lɛitq-agi yella lḥadit الذي يؤكده الرسول صلى الله عليه وسلم. Yeqqar-d kul layla, kul iḍ, Ṛebbi ɛezza wa jall, wigad ifṣel i wakken ad ten-isekcem ar times, ad sen-ifk lḥuli, ad sen-ini, ur tkeččmem ara ar times. Illa akter n wannect-a, xedmen rubbama lkabair, axaṭer ifṣel Ṛebbi ad kecmen ar times. Ɣef wannect-agi ula d inselmen, amek i nettwali, daymen qqaren: اللهم اجعلنا من عتقاء، يعني من النار. Kul iḍ, kul iḍ. Lḥadit-agi acu d-iqqar deg-s Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان, llayla, iḍ amezwaru, ma d-ikcem iḍ amezwaru n Remḍan, صفدت الشياطين ومردة الجن, amek i d-nenna. وغلقت أبواب النار, ɣelqet tiwwura n tmes. فلم يفتح منها باب, ulac tawwurt ad d-iqqimen ur teɣliq ara. Yakk tiwwura n tmes iɣleq-itent Ṛebbi. وفتحت أبواب الجنان, fetḥet akk tiwwura. Yenna-yak: ولا باب لم يبق إلا مفتوحا. Ifteḥ, u ma yefteḥ yiwen tawwurt, acu lmeɛna-s? Kecmem ar lǧennet. Ṛebbi ad d-yessawal wakken yekcem ar lǧennet. Umbeɛd amek i yextem Rasul lḥadit-agi, inna-k: وينادي مناد. Ad d-yessawal yiwen s yiwen ṣṣut. Ṣṣut n lqudra n Ṛebbi ɛezza wa jall. Ad yerr tiɣri. Ad yerr tiɣri. Ad sen-ini, ad isawel i medden, ad sen-ini: يا باغي الخير أقبل. A win iḥemmlen lxir, a win i d-iwwin nniya, qerreb-d, qerreb-d. Arwaḥ ad tkecmeḍ ar lǧennet, tawwurt-is teldi. Ad tkecmeḍ tan Ṛebbi ɛezza wa jall, ad k-id-ittqerrib. ويا باغي الشر أدبر، أو أقصر, di yiwet n riwaya. A win i yesɛan nniya ur telha ara, wagi mačči cehṛ-inek, ruḥ akkinna, beɛd, beɛd i cceṛ. Mbeɛd acu d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Yenna-d: ولله عتقاء من النار. U Ṛebbi yesɛa wigad umi yebru, ad sen-isemmeḥ, ad ten-id-ikkes si times. Ṛebbi ifṣel deg-sen, walakin ikcem-d ccehṛ n lfeḍl. Ṛebbi ad ten-id-ikkes si times, ad sen-ifk, amek i qqaren, lḥurriya, lɛitq, i wakken ad ruḥen ad xedmen lxir di cehṛ Ramaḍan-agi. وذلك في كل ليلة. Kul iḍ, akka i ixeddem Ṛebbi ɛezza wa jalla. Twalaḍ lfeḍl, lfaḍail, tigad-agi d sebɛa n lfaḍail i d-wwin imusnawen. Cehṛ Ramaḍan yeɣleb annect-agi. Ɣef annect-agi nextaṣer-d ayen i yellan di laḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ɣef useqsi-agi i gma-tneɣ-agi n Tegzirt i d-yewwin aseqsi yelhan mliḥ, mliḥ uqbel cehṛ Ramaḍan. Wa barakallahu fik. Baraka fik, Ccix Ɛebderreḥman. Ssual wis sin,